Waama diggoona beetoten shuchchetino televizhiine dabbechina'ot, Kafi Televizhiinochi and gooro beda haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddiyoona teshuna tokki agemmota Saamu'el Qoccitaanem. Girechi macci kuxina'och giibet dego kuphita dabbo qaawihe getona woraafe mikire kechi indeya anenoneno doono Wondimmu Kurti biritonem. Indeya anenoneno ebin boogetto woraafe mikire kexo Boongi katemocha ikke indenoch bi gofit kechi imaadiye shafirochenane. Taammirat Haylich daakke sheqqo betem. Eb imaade shafiroch danona wochon beshit woraafe mikire kechi indeya anenoneno doono Wondimmu Kurti, iqal shawashina'och giibet dego kuphita bidabbi emmo tunon getona gofiyo kotta itooch moch beddaha degona dabbonon geddit kuxina'och bogalleton gidditone. Eb gofiyoch gutta balla ache umo idambe woxxo kechito tunon malletet doono Wondimmi, kechi gofiyo edaakkona maayona kexoch gaacim qiicana'och degon boono geddito tunono malletetone. Kaf guude mikire kechi indeya anenoneno doono Girma Daffar boqo doona, woraafe mikire kexo bigiit qaaron xephiyona bigeddit degoyich bogalleton giddichi, barina'o eb shaahaniyon daamona ibaariye wullittinon boono kechemmocho echetone. Woraafe mikire kechi koore kechi wulleno genne Likkelesh Keet boqo doona, taato irteet macce kuxina'on degoch bigeddibet shuuno kuphimmo tunon malletechi, yechet yammoto cemmoch woraafe daqqono koonjo ima shuune beto tunon biritone. Yaw, shabeeti qona, ini taato irteet kuxina'on, woye iqqaallena'on, iqqoobono shi danemmoch, yaabo yeche ina, yamo yeshona, federaaloche tijji ina, deshi xuggo bidda hana ebichi hinnoona irteetina'on, irteet asheena'on koonjo tuniti taatone, woye paartine, ebichiti moona yawu, no woraafe awudda katamena, oda goche, nooch woraafe mikire kexoch, Boongi katamochane nooch mallo danato, mallona yawu, yuniversiti qaxanoch, shembe qoget tebeti gafoch, ikka indeno iqqalleno baach tuniyan betena, aafo ciinono hakkaaneno gutta irtachinone getona. Yawu, ebi gutta irtach indeno nooch malleesha gona, gennenno ciinna mona, ikka baddaano ayiniton, ikka baddaano wotta, ebi genne nooch mallo dano wotta, ikka baddaano ebi gennen dego, ebi gennech kechali gennenoch kexo haggi, kechachino botunemmoch, cotaani kexoch bobeemmoch, nooch malleedano ikka baddaano emiriti hinnoone beeto getone. Kexonno haggoch hottatoche tijji ina, Boongi katamoch beeti gaannacho, kashi gijjono daniyaahano eratto imona, ogichi ine noon boono shi deggito, ebi baach tonone ebi kexon hagoch moyo daammiti gurmaasheena'o. Mixo giddi beetina'o, xaqqo giddi beetina'o, ashawo giddi beetina'o, ubba giide shuno shuuna beeti kuxina'o, wodda degoone nooch boono shi geddito, ebi kuxina'on woraafe mikire kexono tashi goono gallatooch qaawiyo. Kaf guude Biltsiginne Paarti gatte koore kexocha taate dege ceekkechinona macce daniye gatte wulleno doono Taakkele Taamir boqo doona, Biltsiginne Paarti iqqo muccet showaashena'on degooch koonjo immi shuune beto bitunon malletechi, kottet shuuno kuphita bidabbi yemmo tunono gettitone. Moyo እንግዲህ taato yechit yamoche ikko wotta, taato yabetu Biltsiginne Paartine. Paarti wotta ashito moch ambi shuune beto bare moyo tuniyan foodoch. Ebasho abichi irtetonon bara deggi. Shuune inoche, bi shuunon wotta bin hakke qellon hammi beton wotta. We digaafutuna ba, yaadochi digaafuna. Gaachi gatana, shuno shuna egatana, ikka badde waa gatana, Biltsiginnu umu be asho irtoolchi boqaawe achi gata, shuna be shunoche, ikka tuna koodoche barona, yetazane ana abbi shuna to, nichi woga to muno no woga to de, woraafe mikire garo. Boongi katame qeejje kantibeno doono Asmaamaw Addem gettitoocha, Biltsiginne Paarti ashoon koonjito bitunetooch degoon qaawam iqqo muccetina'och degoon geddi beto bitunoon tiijjoona, woraafe mikire kexo Boongi katame qeejje yuniversiti qaxenoch beet iqqaalli genne Ayelech Ambich bigeddit degoyich katame qeejje shigona galletetone. Boongi katame qeejje gennuna lefo gurmaashona ibaar yemooshe koore kech wulleno genne Itaalem Kabbad boqoodona, ebi iqqaalli genneno degon bo danemmoch qihon bariyona ciinnim kuxoch archit Boongi katame qeejjoch bogalleton gedditone. Wodde bajeton taatoono ibaari'ina, gallaame asheena'ono ibaari'i, embi shuunoon shuunooch meeti shuuneena'one hin yooyona shuuneeto, Boongi katame qeejjoo bare dubbiyoyena oogichi galletiimmone. Yiixiye kexo geto, biroonno shaalli gaata wodde miiliyeene biroone. Andanaach hini yuniversiti qaxenooch genne Ayyelech Ambi gette beeti, geene woy irtechino baa tuniyaane beetena acho bedda miixeet aafo ciinaane genneenon, batti batti bariiti katame qeejjoone ta galleta beto. Ciya bedda hana dabbi beena. Kexon shuune imo ba tuniyane beetena. Genneno hini leema turrifaat ibeet mooyonch bedda hana baakkoon aaraa gutte baakkoon mon kemeqqina. Bomaayemmon, bo'uchemmon, boqeyemmi firaashoon bulikkoon eboshin shaaheena'on keme immiteete hanaach. Ooget woraafe mikiree kexon oogichaane ta galleta beto. Daakkoona wotta bi kuxikuxona beet noona. Beteley andiin genneno kateme mawaqirooche bo beeto. Hin yuniversiti qaxeno beet iibaareechona maacce na'ona gurmaashe na'ona tookki degebeesh genneno bobe bo kasho beem wotto bedda hana. No deggi bede shaahoona degibeesh genneno no kuphiyem hinnoone beeto. Eboommoona wotta ebin ciinnit asho ubbiyoona girechooch dego girechoon imo yeerooneen daamo geton ebich ebi shuunon gabichi beshe no hammem. Yuniversiti qaxane qeejjech doono Naasir Nuuri bo qoodoona eb gennenochi kexoo ebi aaf mashaamito tune qayoon tiijjichi. Ebin beegoona degoon geddit kuxinawoch bo galletoon gidditone. Eb kexoo shuuneta ichet genne Ayelech Ambi bo qoodoona ebi aaf bo beet kexoo mashaamito tune qayoona irtebe boyagon gettichi. Ebin ciinona andire kexoon haggi immit kuxinawoch bo galletoon gidditone. Dakka moon kito ina madde ebiyaammo gashemmo mawiti gera shigetta ashita tawotti neechito gabini. Giisho tubetti oogo tubetti neechito biine no taato gabini anga challi gabi. Doye kexinawocha gawaate beet echawoche Tophiyo doye xurtinoon xiishe qanna ooge henechotino getteete. Eb getteto Boongi katemoch dane beet Baandirikkinne daqqe doye kexoocha doyichina'o echawoche shafiroon boono geddit gooroche Naasir Temaam qanna itaanoon Betelem immere. Ebin ciinnimona no yibbaatit doye kechi ullena'o boono gettito beetam. Gallato echochi la batti batti echawocho Tophiyo aaf doye kechi daqqoona Tophiyo echawocho Tophiyo geddehon gutte guudoona keejje guudoona yamoona tookkiresh. Aroye gubbi kilaastere daqqoona wotta guudoona echawocho geddehon. Ebi amoone bi deebemmo doye xurtinoon xiishiyooch echawocho doye daqqoona kilaastere daqqoona wotta dubbe daqqoona bi gedo ikkino doyecho boonoshi iiqqoon oogiyooch boonoshi daqqo bedditeete bedaacheete. Echawocho ikke doye kexoona bare doye kexoona Tophiyoch bedowawochon tuniyooch indittinona echawocho gedo gaaweto geto shawaan shalligocho gedo. Baarti kilaastere daqqoona hanachi aaboona Tophiyoon geddaa beeto noone. Ebi Tophiyoon gedoch shiiche qanno giite getone. Doye kexoona shiichi echawocho doyechina'o. Tophe beeti na'one aroye gubbotta kilaastere daqqoona hanach boono geddi beeti hinnoone beeto. Ebi taachi waayeto emiroone, amooch ha geti gaatena doyecho bi beeti daqqoon bi ari beeto tophe ibimmona ne getone. Ebich hinnoona emiroone waayeto andi daacho beeyaan beeton toph yetommoche doyechina'o beeto. Eb shallige toommosh daakke qoyitoon immitino wotta kilaastere supervayzere nonem. Kilaastere daqqoona gi beet echawocho batti batti natooch gutta kaallo giddemmo noone ane no yama beeto kilaastere daqqoona. Gin tone baan shiichi kilaasterecho gimoy aaf doye kexina'o boono qelloona geddiyeeta. Boono qelloona geddiina boonoshi doye kexoche kilaasterooch gidde tophiyo hakkim doyechina'on qannayi be yagiite. Qannayi be boono yagimmona ikkinne natooch gutta kaallo ikkinne yaaboochi ikke kaallo geddehon andin no geddaa beeto tu maara shabaatte maarenati ikkinne yaaboochone wotta guttinne yaaboochi no geddemo beete abich natooch gutta kaalloni gedde gedoche yama ano shuna beeto. Ciiroocheno bo gettito beeta. Echawoche Tophiyoche ledde acho no quya beeto yaa andi goore taato qaa beeti doye xurtinoon timoo tuniyoonane no shuna beeto. Doyecho doye kexe daqqoona Tophiyo qaabi he kilaastere daqqoona Tophiyo qaabi he aro beshe ina kateme daqqoona Tophiyo be woraafo beddi ana be federal beddi bi ammi be hinnen obeetete ibo mooyina'on yaw deche Tophiyo be am gaata andi goore doye duubo doyechi daache duubo wodde aroon no coogi beechetone gin aroon biishooch andi konjommi itaato shuunee beet no beete. No doye kechi raqqoona mooyina'on kubbiya ana doye kechi raqqono shuunohon arooche kilaastere daqqoona abena kateme astadiro geddemmi echawochoch doyechina'on qanna no beeto getone. Kafi umiye diiddaaro Jimmi katemooch danem gatte koore kechina ayna'ona tookki 2017 maareenatti keejjinne guude kice injoon geddite. Kafi umiye diiddaare shuune shaaddiyechino doono Bizuayyo Girmi umiye diiddaaroon bi kiinona eshi ciinnimmona genje eenoon haddito bi tuneta bi eenommon dicaano tunoon tiijjitone. Diiddaaro andi Kaf guudooch xalle uchaachi gofoon iwoona doyoona eboommono barbare umiye shuunena'on gawaatooch shuuraaroon geddi beeteytone. Dabbimmooch irtoon biichim shuunena'o shittet hinnoona shuuniyo boono bi hakkemmooch naayoona koore kexina'ona kociyoona kuphphe shuuno shuune beeto tunoono biritone. Kaf guude hille qeejjechinona game yaabe wulleno doono Demmelaash Nigus bo qoodoona guude qeejjo diiddaaro bi giit irtooche biin kicho bi hakkemmooch degoona dabbonoon geddi tache shuunoon shuuno hakkeeto tunoono biritone. Doono Demmelaashi diiddaaro bi waane quye beet wullittinoon bi kechemmooch naayina'o beshoon kuphiyoona guude uumiyooch qoodiyecho boono tunemmocho echetone. Ebinjooch kafi uumiye diiddaare jimmi gatte koore kechino tunet doono Birhaan Biibisi gatte koore kechi shuune riippoortoon gidditone getona qiyon shakkito Jimmi katemoche noo shunaayo Kifile Alemine. Ceene qiyon yeshi noo wottemmo tunehe. Andi gooroch showaashe na'ochi iiwoon miixoona beshbeshe bekke bet istiroko gettet biyoon mamisha firontachona isporton shuunona wushiyo hakkemmo tunon Boongi Gebre Xaadiq Shaawi kice hospitaalo arichite. Biye mallete na'ona wushe kaatton beqqimmona ebi hospitaaloche dokter Amanuel Malaki biriyoon immitone. Hano no shunaye Biruktawet Birhaanichone. Stroke gette bet biyo qelli maace enge daggosh dame ufona waa bet biyo tunemmona wuxosh bechchimmi kuppe biyone. Enge seele na'o boono shuunon tatona boono gawatemmoch qaawi mimayona oksijinon dano qaawihe. Eb shuunon tambiyona wuxoch bechchimmo tunon Gebre Xaadiq Shaawi ubbe gaace hospitaale ubbe gaace haakimeno dokter Amanuel Melaaki gettitone. No shoye Toophiyech stroke biyo oogi afaafinona gaminnibe biwomon wodde phiraboshe na'o xiishitete it dokter Amanueli. Andi gooroch wuxona guttinne daqqoch bibeemon biriyona. Ebbiyo shaashawuche natoye dambo tunet shiishena'o toommoch gaminona bekkebeto tunon daakkona biritone. Tune baani andi gooroch ebbiyo meetina'on miixona ashkasho beshemmoch tunibeto tunono biritone. Dokter Amanuel daakkona enge daggosh beeti shingixe dame woretena'ochi xebbo strookon deewo hakkiye itone. Ikke dame worete gatte hicho enge daggoch haybon shakkiyo hakkiye. Aroch beet seele guupho qitiyeemmocho tunihe. Engo damon bi danebeto hawudde dame cammina'onane. Eb dame cammina'o kiciyona kolestroole nabona boono xebbegata boono maac beeti qaawiyaani mooyina'o shacehete. Ebina damona tookki ufona engoch hammemmi dame shagon hicoch beddaha shakkihe. Stroke biyo ame malletonona bekkiyaanon wodde goorosh beddaha beemo hakkimmo tunono nimmene phiraboshena'o bekkihete. Kette strooko bi tunegata biye malletena'on bekkiyo hakkiyache. Tune baani enge seele guuphon miixo hakkimmo tunono phiraboshena'o malletehete. Stroke biyo indinde uuche malletechone it dokter Amanueli. Ikke badde kishoch woye baatoch diqqona shaggimmi dingiraato woye taaho tunemmona. Eba shittine qeppena'on shuurikke womiyo woye ubbona tuneba qatona ashittinon qewuyone. Diqqona ikko woye gutte aafona ciinon womiyo. Shaaddoch irteyo aafeshawo woye tattello nabaalli qellicadona digenoch tuneba yibbaatoch irteyo. Ikkikke kaallono gaakke bidde taaho woye qewon shakkiyon hakkimmo tunono biritone. Ebbiyo oogo giisho maache anaamo getaanon qaxero bariyaanon koninona miiximmo biitunona beshi bi miixi beet ashena'o beetete. Shaahiyoch genje goorosh dame xuye biyona biyet ashena'o tache shuunon shuuniyaano boono yagona bede ache shuurarikke shuune qayona beshi tango tatiyani maayi mami hinno, dame daggoch wodde awuye beemo, mulle biyo, dame xuye daakko, tumbaye cufiyo woddi uyona shukkaare biyona tunon dokter Amanueli biritone. Tophiye atto giddiye koce jimmi gatto Tophiye kaayizen wojjoon danete. 19ne aagete xiqqe kaayizene wojjoch giddet Tophiyechina'o daggoche beshi danona jimmi gatto wojjiyone getteto. No shunayo Kifile Alem shakki taanoch Beeteliyeem immiri. 19ne shoye xiqqe kaayizine wojjoch giddet meeti matteetina'o daggoche baachutona beshi danona wojjoch shaggit gatto ebiye af atte giddiyona wonjona bekke beet iritena'on gatte shuunechina'ona shuune abechina'ochi kuphitinona tachiyon shuune shaaddiyech doono Ismaa'il Shee Isa biritone. Naccena uuche haddona hiyo shaashoch Afrike kaayizine gawaato tuneba daachech atte giddiyona shiichito tunoyich yami shuune beete itone. Jimmi katemoch geeti arichiyona gallete shafiroch danet Jimmi guude iweyabe ulleno doono Mujehid Girmi gatto ebiye af beeti gaaceemmi iritena'oche keyona shoye xiqqe wojjeecho tuno bihakkona waama imirtote itone. Doono Mujehid daakkona gattona bekket shaddo kuppe dabbeemoch shalligichichi ebicho guude iweyaabo dego kuxeyachemmo tunon biritone. Eb xooboch danet qaaba abigime Tophiye maccena'och woraafe iwe beere kerenona Kaf guude iweyaabe ulleno doono Aklilu Asef gettitocha Tophiye atte giddiye koce gaaco jimmi gattona ebiyaaf shittet gaaco immi qanna ooge irto tunet kubbo beemon gettichi. Ande birtoche kechi shittet gaaco woraafoch daneebet uuche guudena'och immibeete itone. Doono Aklil daakkona gatto wodde irtena'oche keyo bihakkaani gaata qaabe abigime Tophiye woraafoch wodde asho gooppiye biyona miixi esho tunono biritone. And beet atte giddiye gaaceemo besho bishitteemmocho echetone. Gore shuune kaamoch woraafo tuneba Kaf guude iweyaabo dego kuxeyachemmo tunono gettitone. Danet daachoch gatte shuunechina'och waama imirtote itone. Tophiye maayona atte gidecho koberiyaane na'ona xurtine baachute daqqo ceechane gooppi atte na'o sheqqoon kichite. Sheqqeetina'och bariye haddech atte na'on macco gaachiyachemmocho gidecho shalligichite. Miireta Biraanich daakke sheqqo bete. Atte qeejje waraabbe haddo aara ikko aara gutto guttuma aara ikko mokaasho shaasha shimitton xephotuniyona Tophiye maayona atte gidecho atte diggittino xurttino ebommono biwodiye iiqona gaache hinno goru gorona dabboon geddi wullittino ichetone. Macce diggittine quye wullittinoon keyooch gabeetommoch beet macco gaache beet attena'oon boono xurttine daqqoon xiishihe. Ebina yeshita giit dabbona gidech koore kexona koberiyan gooppi attena'o Tophiyoch danetete. Attena'on laboratorich phiroona boono ceechiya bede baachoo teena'on woye daqqoon ceechaneena'o tune'i danetetem. Boono wodiye hinno xurittinoona diggittino gidech koore kexoona koberiyaaneena'ona xiishiyaan attena'on gaacho magge iiwe hayboon dabbihem. Ebich macco dech giddet shimitte gooppe attena'on gaachachemmoch meqqeqqetem. Eboshiyo ikkino artosinet 600 miligram atte buddino. Guttino primakin fosfet IP 15 miligrame nappo. Keejjino artosinet 120 miligrame nappo. Awuddino kilorokin fosfet 250 miligram kokkona qochebeet attona bare shigona shaahe'i miligramona barbaribeet attena'o kotetetem. Daakkona iiwe gorena'o, atte kexina'ona iiwe qoppechina'o gidde kaatton dabbona daqqon quyaanona daaggiyaan attena'on wushiyo boono waane quyehem. Ebichi xephona koniyona phuuqet mooyon bi dane gaata qochiyaan keke haddona 8482ch kekona qihoonimo hakkeemmo tunon Tophiye maayona atte gidecho arichitem. Waammi gooroch Tophiyech mallo ubbe kaattona diccotunon bo showe gibenabeetane getona Ferensaay showe pirezidaanteno Imanuel Makiroon gettitonem. Pirezidaanteno iiwona goye shuune gattena'ona bo showe Tophiyech dego geddemmi bi tunon xiishitonem. Mireta Birhaane Alayiniche bi danet sheqqoon giddemmine. Pirezidaant Makirooni gujje ministeereno Doktor Abiy Ahmedina tookki shephe toommoch beet taate kexoon qayitina otonamona gutte showena'ochi agate tiqqeemoshena'o toommoch boyon gedditetem. Boono yihaatiyona gujjeerano Doktor Abiy Ahmed shephe beet taate kexoon and bi beddit daqqooch gaawe bi bekkemmoch ooge heenon kaachit Pirezidaant Makiroonich gallaton gedditonem. Laalibeli baare kexoon ebomono shephiyoch gijjoona teknike degon bo gedon mallatona and qatomon shuuno gaawateto tunon biriyona katine gooroch toocci mone gettitonem. Tophiye bi geddit ikonomi tache riformona Faransayena Chayini tookki boono yaabibeet Paris kilabona Pirezidaant Makirooni ooge degon bo gedon biritonem. Pirezidaant Makirooni bo X he ocha Amaari noonona bo kotit koorona bo showe Faransayi Tophiye ikonomi tachon andiriyoch bi geddabeet shuuraron deggemina'o tunona arichitonem. Daakkona gujjeerano Doktor Abiy Ahmedina Pirezidaant Makirooni Tophiye diggittine gommona bahire kelloon danoyich bi geddabeet qiicce toommoch gaminona boyetetem. Tophiye 130 miliyoone dambe maccon yeshona bi ikonomi afaafinona diccibeet showe bi tunommona bahire kello qaawibeeto tuno indoone itonem. Tophiye bahire kellon danemmoch bi geddabeet sheerech diplomasi qiiccona wergenet Pirezidaant Makirooni ebichi kaattona Tophiyen Faransayi deggemmine itonem. Gutte showena'o 127 natoch yaggit diplomasi dano beshon kuphemmoch ebommona waammi shijjeroch beshemmoch konjo geddi shuunemmoch mashamoch shaggitetem. Faransay kubbaaniyena'o Tophiye elektirike networke gattoch shuunemmina'o tunon malletetonem. Ebichotta Awuroppe baankena'oche 80 miliyoon yuuro giddemmone gettitonem. Faransay iiwona goye gattona Tophiyoch bi geddabeet degon dabbiyemmi tunon Pirezidaant Makirooni xiishitonem. Faransay Pirezidaanteno Imanuel Makirooni Tophiyoch bo geddit shuune qayo 6 natina'o daggoch hini guttinne kaallon giitonem. Kwataari Awuroppoch bi daachiyabeet qindiron neecho hakkiyo getona bi meqqeqqiyo gettetem. Ebi maacoch bi shaggeto Awuroppe ibaariyo ashi wuroona kitaamte quyona sheere bi kichoon dabboona tuno malletetem. Tophiye bune giixe shuuraaroch Awuroppo kichit andire sheero kephon shakkiyo hakkiye gettetem. Antene Fiqaadich daakke sheqqo beetem. Daggi abikey Kwatar Awuroppoch qindiro daachabeet showena'o daggoche ikkene. Awuroppe ibaariyo agenoye af ashi wuroona kitaamte quyona yeshe'i andire sheeroon kichite. Eb sheero beshoonota shuunechina'och wuroon oogiyaanona kitaamte quyon quyaani gommona ummit yeeyena'o Awuroppoch boono giyachammocha immone. Qindire gaannona archabeet Kwatar eb sheero shuunoch heey gaata Awuroppoch bi daachabeet qindiron neecho hakkemme tunon meqqeqqitan. Showechi energi ministereno Sa'ad Al-Kabi Financial Timesich bo gettitocha, Awuroppe ibaariyo eb sheere naboona naxoch bi gii gaata, qindiron daachiyon neechemmonone itonem. Showena'o woye gorena'o eb sheeron boono tiichi qayon xiishiyo boono qay gaata, Awuroppe gabiyoch boono kemmit yeeye daggoche 5 balloche naxo ichemmo tunon gettetem. Awuroppe ibaariyo kichit sheero Tophiyen daakka meet showena'on miixo hakkiye getteto tunammona, beshoonota Tophiye bunoona beche bunge yeeyena'on indoona miixo hakkiye gettetem. Tophiye kichoona maachi giixe daggoch 30 balloche Awuroppoch daachiyabeeti tunammona, eb sheere naboona gabiye qoodon mucce qayoch ibaariyona tookka shuunabeet bi tunon wochachinnon architine. Tophiye bune daachechina'och diidaro, Awuroppe ibaariye sheero 5 miliyoonoye dambe bune gochechina'on miixo hakkemmo tunon bi biriyo shalligehem. Tophiye bune yeeyo kitaamte quyon sheexxemmo toonone it ibaariyo, Awuroppe ibaariyo Tophiyoch beet iberoon bi digenemmoch taatona tookki googona shuune beeto tunon diidare pirezidaanteno agenoye af mooshe guudona Al Aynena tookki bo geddit echa wochona biritinone. Shuchchetino televizhiine dabbechina'o, tanaachachina'o qannayi taane no damba itto dabbitina'o, shaayete haane no giddiyona toshina tookka yaagito ta Saamu'el Qoccittaane, bare no aade qannayi no dabbiyemina'one, gallaami goorotu neba.